Dingtang dingtang nekata, nekata skramram, golpo ka·e roakon, unon bia sotesa, niwil waleton. Chipa kuri jagringma bia mancha a. Bude pame chikma arang, thomdaka dingtang dingtang, nekata skramram, golpo ka·e roakon, unon bia sotesa, niwil waleton. Chipa kuri jagringma bia mancha a. Nekatani gamaton, angjong ma·gipa gittan, ramare ia dakade bia mancha an. A·kamosa singgino name dakean, chipa kuri jagringma bia mancha an. Ding dadi ja·rimik, delang walko ga·kimik. Kamal dama doke delang soa. Songgimikan sokba a, nomil panti thomdaka. Sokama sokja a, mika ma·gipara. Sokama sokja a, mika ma·gipara. Sokama sokja a, mika ma·gipara. Ar ia je nam dona, iniba pichoneba jukti root asol donga. Jemon, chip chip mukona dokun chep dona. Kru kru mukona dokun dona. Nina nituana do·chirong dona. Chirongi nituana do·chirong dona. Jilma jilma dongana do·jilma dona. Tengtal tengtal nangana tengtili. Mane, prottekta jinisni dike donga. যেমন meng meng mukona menggo. মানে এইরকম যে একটা রুট পাওয়া যায়, অন্যান্য ভাষার এরকম রুট পাওয়া যায় না। ডক্টর রবিন্স বলেন এরকম। যেমন মা, নিজস্ব যেটা, এগুলো যদি, মানে, amani শুরুটা আ দিয়ে, আ দিয়ে শেষ করতে হবে। যেমন ama, adi, ajong। যদি মা দিয়ে শুরু থাকা, তাহলে মা দিয়ে শেষ করতে হবে। যেমন ma, majong, madi। মানে প্রত্যেকটা জিনিস যে এরকম সিরিয়ালিটি মেনটেন আছে, এ শুধু নাকি হচ্ছে গারো ভাষা মতো, আর পৃথিবীর কোনো ভাষাও নেই। Eto nama na·songni bhasha othocho na·song eto, ekebare na·song an·tangni bongsho dekhai. Ei Doctor Robbins. Mane na·song chanchin nijara shikkhito manush, thik ache? Mane eto sundor bhasha, kintu na·song an·tang bole tara. Ei Doctor Robbins. Mane bia angko holo beshi udbuddho, prochur boi on·a bia. Pore ei boi anga porie udbuddho hoi. Lebih mana? Robbins Burling to, Robbins Burling. Robbins Burling majhe majhe holo Burling. Agede ek thase dongnom hoilo India, Rengsanggri. Rengsanggri bia dong. Bini boini namta ekta to. Ekta donga Rengsanggri. Ia Rengsanggrini Garo kahiniko bia chapai. Ek dorse dongnom ebong ino donggimin bia Chambugong mahari ra·a, ma·chong, chatchi. Jar jonno da·o bia an are Chambugong. থাকি তো আমার মা। হ্যাঁ, da·o মাঝে মাঝে শিলংয়ে পড়া। Eto Mandikon ami thaka jai. Ekebare. Emonki Mandini je vowel consonant tune, taso Mongolitrang mocha, bagba tune cha alada. মানে এত শক্তিশালী, মানে চিন্তা করা যায়। যার জন্য এলো এই ডক্টর রবিন্স বার্লিং, ডক্টর জুলিয়াস, নাকি? ডক্টর মিল্টন, বিশ্ববিদ্যালয় খুব কাছের মানুষ। যার জন্য এলো এরকম পয়েন্ট নাম, না? ডক্টর জুলিয়াস, ডক্টর মিল্টন, অনেক পয়েন্ট নাম সম্মিলিত চিন্তা করতে। Na·ching indide বাংলাদেশে না Mandi iasong তিনজন যে iasong মানে ভালো একটা পরামর্শ যুক্তি দিয়ে iasong daka, Mandi শান্তি না করে না। মানে হায় রাখো না শান্তি করা। যার জন্য হইলো, na·ching হইলো, মানে আবিষ্কার করতাম। যেমন না ইগনেসিয়াস দাওয়া করতাম, খা দাওয়া। Iko ekne biang na, apa? Isu ino kon. Tomana bikon jo. মানে ইয়া জিনিস তো হইলো, মানে রুট তো ইয়া মতো। রুট তো হইলো খা গয়রা। গয়রা sa, গয়রা হইলো শক্তি দেবতা। শক্তির বরদাতা। খা গয়রা মানে, খা মানে ka·tong। গয়রা মানে শক্তির দেবতা। না যুদ্ধ dakna skang খা গয়রা ni grikna নামে, তখন হইলো গয়রা নামে শক্তি হবে। শক্তি দিবে। যুদ্ধ করার শক্তি দিবে। ইয়া কিন্তু খা মানে সাংমা, খা মারাক নারী যে একটা মানে আবার দিকে উঠে নিতে। মানে সিরিয়ালের দিকে খা গয়রা। ওই দেবতা ni নাম। যুদ্ধ dakna skang ওরকম। না যে খা দাওয়া, নারেঙা, এদের কোনো রুট dongja। খা সাংমা, খা মারাক, এই দিকে বলে শান্তি দিব, এই কোনো রুট dongja। শুধু সাংমা মারাক, কুকুরগা নিরিয়া, হইলো খা সাংমা, খা মারাক, হইলো bisong ক্রিকেটার নয়। সবসময় bisong ঝগড়া হইতো। এই শুধু iaba সাংমা আর মারাক খান। আর অন্য জনদের দিকে। Saosa maina bati re·gipa, songgi songbatgipa ma, riana batine namade nama. Ripeng gita nikana, jaman jaman ribani, ia bolni japangon mande gita nikani namade nama nama. Angni mikron skha, maiko anga nikjakon, ong jasakon mikgital, nika mikju mangsakon namana nama. Dan sandong rima gita, sachi mana gisiko, noko dongpaya gita, nikmanaro nomolko namaden ma nama. Angni kara sengge, chini tipchanga gita, dokmatna nangjok, dokni mabranga gita, namade nama. Angni nomol namade, kusi okni noktango, mamdok donggija, ropangjo, gisiko, namade nama. Kusiok iru pana, ah, ah, angko gali katani, niu nidi ganasa, angko namna pajani namade nama. Sa, sagali pantiko, nokni kude arjo, okni okha janasa, panti gepun rapul jok namade nama. Kadang matna gisiko, nokni daka kamrangna, repeng arek matnua, mainokna hantanga namade nama. Gisik bu ti bataku, sengki pana nisa, nomolangko arga, angni hongman janasa namade nama. Na bau songi, singi hami digiba, angkon hukui jahama, angan nak mengruba namade nama. Kusi kurang honggija, mana niam kecing, angni arek galako, angadok mangnin namade nama. Dikdik sana canci ude, angan, angan angko raja pun, na anang na kasaja, angade nak na kasang namade nama. Arak balsal bakarapa, oh, oh, sini cecang agada, capangang jog balwa, oh, salgani aramang rang gada namade nama. Mekanggi mengnamana, nekuun, nak nak sani. Duk matnari, brang bajok, basudun, angade, namade, nama. Angni jan genuk keba, deba angko banuna, basuguna angko an, duka matna sisua namade nama. Dongani kurang gita kena bawa, kurang bahong jasa, mekani nari bawa, hong ja iya nongolba namade nama. Sachi adi makmuba, naksaja jabang kunti, riam saam takari, sanjina jabang bulku, namade nama. Richa badung buni, sasa mekang apa buni, gisi kapi ninone, japangun, angkurun kude. Namade nama. Nangku gisi rajiku, mamatiko, chauba, chaknak charo. Nami ronna, chaksireng, dongaranga, chakari, namade nama. Aku salko meceti, kupar namro angane. Nomolna agama jo, bisikang ninam jajo, namade nama. Achirang kuat pa i, i, nakun te daro nari. Songrum ma au sandi i, nina jokro bisijol, namade nama. Bini janggi jama namni dongkan, Apa Isolni song noko dongkan ine na·ching dimdakan am·noa, prarthana daknoa. Inaganda ringichi dokgrike niri mi abongbo, bichiksa bongbo, da aisirimbo. Manas teba ringbo manjaode, saarnga bontokono da, sok apsokada dongbo naile, re·ang remaribo. Te rutna amja, angni mamachu donga. Te ia sikna amna skang anga aganna. Apa Nokgipa Isolni bimungko ra·na nanga ine mingna anga skango agana. Inaganda ia sikna amna skang ino mamachu saksa donga. Ia mama Bisnuko anga nanga akisa. Apa Isolni bimungko ra·na. Aroba ia ringa cha·a jaman kisango cha·nodode ringdokna. Ekbare prarthanako cha·a ringanikoba daksang etaribo. Nana kriya hana. Oi. Kaka Satma Salgini Pa dal·ni salu, kana kumusala, nangka tengara asong abna. Dal tengmu, ia tini, amani, abini makudamu. Kena pani bubini, tangkina bimangna, chakang chakna, ani ka·sa, chabalna ma·sa bini janggiko. Aro bini tanggini namginina sakkirang janggirangna. Ungimung nati janggirang aniko daria, angko batang. Kana nobri bia barita jegeta. Sangsogi ka agong tagi, songi namdagi. Tagi sangna ketana daksaja jalan taki. Mitela mama Bishnu Nokrekko, ia namde, de iarangko apa sone jao nani gimin. De da·ode ia mamachu saksa donga, dipanti Kejustin mama biko mol·molenga, da·salni kattarang, sikarang, amarang donga. Iarangko akisa skana am·kana. De mitela. De, aise dake. Aise ko kuilo. Ai hara nai. Jokna, jokna naha. Ai na jok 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 no. Mul mandir ang itu. Jai, ama·song, apa·song, akisa jrip jrip dakemung na·ching knana, je, jeko mingchongkae na·ching da·sal ino sokana, iko chuponangna nabakana. Ia ku·patina rama dilna skang anga nokgipako bi·be ra·a, bini namnike ra·rikani a·sel. Na·ching dimdakan da·sal ia tila tilbu ra·ona chrimna manggimna man·a ina ganda nokgipako namen namen mitela. Aroba na·ching haia dongari dongjangchi. Na·chingde da·sal ino dongrengchia bara kua hong·ja ama·song apa·song. Mene mija bilsisa skang angni appa, gumi appa Martinni poriborte Martin bia dongamung, ua dake angni appa sigaanga, aning bitangani a·sel, amang gitchak suare dalang dachang rikkare. Ia mi·mang su·na gro apna, inimung da·salde chechek mandi chrima manggima. Ini a·sel sokgipa nagipa angni gripirang grichamrang, kni boka waring sia, gro man·na mandi senga, aro aroba salna janggil tikari ha·na gamo gokari, ma·ni chakgipa dange rugipa, senga bitchiri kimka ha·jiri, aroba wal·muku sokija rekreko nagija chani, chatchi angbak, ama sari, jikko dilari, kokko olari, sokbagipa, nabagipa, apa sadu, sadu jikchol, aro aroba bises babe ama sari, sokba nagiparangko, da·sal ia nokni hong·emung, aroba Nokrek bini hong·emung na·songko dimdakkon namen namen mitela. Hoe ama·song apa·song, dalde mi·mang dal·a sia gro raka soka inchagenang. Jehetu biba wakap changgeningni da·sal lokdang dake bakku ra·e cha angamung, indakoba da·sal ia ku·pako kaparuchue agan jomjue oi, knatoa jakiro pacha, aro aroba bika namna, mikchi tipna ka·a dakemung, ku ma·agi chelpi, iko bimasi ong kirotimung, knatoa jakiro pacha, aro aroba ku·ku akare waku sulari, tuska baju gandemung ku agane mikil nicha·e, hoito na·songna talirike anga aganangna bolangna man·janua ama·song apa·song. Dakoba dalde mi·mang gro man·na donga, mandi senga donga, kimka ha·jiri senga bitchiri soka, dimdakan da·sal bolna man·nua. Jehetu na·chingde gro songjok mi·mang watangjok. Ini a·sel oksa knatime na ha·sel songe aksa aksa labude koba knaturiri dake mana knana man·noa nia chanchi man·ana. Ia upako na·songcha onurot dakenga. Aroba da·al bibi gidan kaket gidan chingni de salekim bidaling, apa dongja jokode, ama dongja jokode, mandi oksa branga sotsa gida dakana. Tendakoba sekrim kru chingni norang abirang, angni nun amsikrang donga. Indikibak bisongni ka·ako bilko ra·en chingaba tuska baju gantamung chadengni kusa damsa agan chakna bol chaknani chadengonga. Indioba, we, chingni apa gumi, biaba songni mandi a·ni matchokmung nokdang dake ba·ko ra·ai, jikko mitange pisa amuoi, biaba songni mandi a·ni matchokmung ma·rigija, dirigija, aroba sadu jikchol, aro sa dipanti dakemung biaba choli anga, piri anga, amasong apasong. Tendakoba saraka sokana, angdi dala sokana, dokoleka kai sia, antamuna pringuna, mani sakba dangi rakba na·sing ti tekki aringa, baji aringa. Indikibak mirong midiksa, na·kam samdiksana, aroba hong man·ja doksokjana, wa·dotsa bol pangsa indike daki ra·ai, na·sing de nokdang daki ba·ako ra·ai cha·onga mo, amasong apasong. Indikibak indike daki ra·ai cha·ai, bia taptui guali, gisik ra·jai, mikta na·jai, taptui guali dangkorot nangani, chotangani, bia hong man doksokjanaba dongaha. Tina gandanga da·sal songsong mama, ama sari jikchol sadu gimikchana sikna ska je chingni apa gumin tidake keusako ra·ai cha·ai, chotangani, ro·nangani, taptui guali dongode, iko da·sal na·song aganna man·a, amasong apasong. Da·alni dipat bini kupa, bini wansiko ra·ai na·sing tike a·song dang kusong dongna jok. Da·alen na·sing de me·mang tungjok, guru atungjok, ko jamasi telding takna jok. Tedikibak jodin daga keuni songni mandi a·ni matchok, chol saduni daga man·nu ani dongode da·al agan rimna man·na na kina songcha onurod dakna. Mari magung. Ari magung. Dongama keuni dige dabi? Dongode agan rimbo. Mane bidei dan dondo dake dongno ya. Dalam diba chiro bidei no ari. Dongja na? Acha. Dongode aganbo. Jai hok, mitela. Tendakode, amasong apasong, da·anuba na·sing prarthanao kena, je mandi de be·enska han·chi donga, tange dongmitingo tuska baju gandamung ringkoteo, cha·koteo, awa jikcholmung sadumung, otoba tuska baju gandamung, ma·rigija, dirigijamung ka·onangraram bika suraram tatsa uya dongnaba donga. Bini rama re·o ja·langbako hong man doksokjanaba donga. Hoito ina keu ka·onange bika sui dongnaba to donga na. Indakode da·al anga angni apani angni gumini honge jodin tike keuni ka·onanga bika sua dongode na·song da·alni dipatko taptui guali bini janggina jamana, grapna gogonaba prarthana dakna ni na·songko mol·mola. Biaba ba·angako man·ikan, tapangako nikikan. Noku basa re·angkan ni jate na·sing gimikan bini janggina grapa. To jai hok, indakode, na·sing de ama sari, ani gitcham sari pangma Ha·dima gri na. Da·alde Ha·dima pisaha. Da·al bisong jakuraisuki, ja dal·eti bilsoketi mingna, dal·eti ru·eti, da·alde nokrek ru atchia, bia bisongni sa·ha dipantiha. Tendekibak anga Ha·dima, ama gitcham sari pangbacha sikna sika je asole na·songni sa dipantia jombulaki, sabulaki donganga, biko brok ani, ko·jani ani, niari niket chia, sai saket chiari, da·sal biko aldua mena, kobilasna, daktarna hong man·ja doksokjani a·sel, hoito chingni sa dipantite dike sikandi ga·knakon nimung naki na·song nunga na, tangba jakna ya. Mi pal chotsange ayu bon·sange da·sal chingni sa dipantin dikin nokubani ra·angana, sikan sia botnakon ni na·song nungama? Na na·songni kono jasan na mane dongmoksa Ha·dima gisa sunas kar. Na, kono aganani boni bore tatani dongja mamgan. Ya, Isolni skachi, Isol jegida ana bini somoy din kona, potong di bini aro sal sokakon, din sokakon. Ya, aro chingni mamung aganani bolani kono jasan mamung dongja mamung. Mitela, mitela. Ani gitcham sari pangma. Na·ching de ian sari boka ani namako. Man·a namno jasano na. Bisongba digin nokubani ha·sel. Da·sal bia ayu bangsange, mi pal soksange, da·sal de sejak angjok, a·ning betangjok ini bisongba sansia. To dawanga manok seguba ebong manok bisa angni bisa hayani dongaha. Da·al chingni gumi apa na bilakmitingo katu gorakmitingo, awa jik donge dibai bisa mitangna angdi amuna jikko mitangna hong man doksokpaja, biaba biara bigidan dakarimna ringting diari balwa ringari Da·alde cholia piria da·al sumal donari gami sakari bia indik dakimna cholia piria melija meldangja hong·man·ja doksokja donga biniba nimang ama ma·nok seguba ebong ama ma·nokni ama ma·nok griniba kuno jasa ani namani dongama. Ikoba? Dongja na? Jamatela? Dongjaode, na·ching da·sal rama gita, biding gita, sijui beknangi nijok. Ua songni mandiak ni matchok. Ebong ama sari, aroba ama ma·nok grini, mamung gitan bajia bengbanga dongja na. Indakode na·ching krong ja·ko gangako, bilbang takwa darimung, soni ja·ko gangako, iko kagimani, iko jottapani, iko songjotani, iko tariani, asiani, ku·pako do·de, matko kimsiko sigit dokkon na, na chalangko ra·e bolna man·na dokkon ba na. Acha, indakode, da·al na·ching je nokdang dake bakur ai changa namang, je Delhi riwa kimi chua. Bicha na·chingde knana nangaba na. Da·sal na·ching nokdrim ku saka, chakchi angbak, chol sadu, iko kagimna, iko jottapna, iko songjotna, iko tarina. Indakode abi panel. Sida pangni panang no. Ya, din sakni pada bisa. Badakna, ama, abi, da·o salam ipal chotjai, jika bilsi sokjai, da·al nang·ni Delhi rukuba, kimi chuguba, suga gangjok, a·ning bettangjok. Na·chingkode iri kalero apong sitari, walmuko sokki jaja rekreko nagi jaja, da·al nang·ni Delhi rukuba, kimi chuguba, suga gangjok, a·ning bettangjok. Indakeba, na·ching tange donga sitibate, da·al nang·ni ani gitcham sari pangmamung, sagipa rimdande, tangsana mikrana, saksi mung angbak mung cholina pirina na·ching nanga. Indakeba na da·sal, ama, saricha, nang·ni mamung gita aganani, bolani ba duga gita balbangda, songchi gita songbangda, sagipa rimdande, angaba tangsana mikrana, nimung amacha saricha nang·ni aganani dongama. Ang ada menunca karena nanti akan. Da·sal dokter wari mau ko aganana. Sekedar coba. Aganba aganba. Ini banjok, ama pangmaka, sari pangmaka, anga baksa galno, baksa donno. Angade do·de burijok, uchijok, tangrakjajok, tangrakjajok. Seko mitangani ama ani gitang nide do·de, min dongjajok. Unide ka·sa mati sari, ama sari, nide angade baksa lang nama. Anga minini jaban dikini donba, da·salba angade dikini. Acha, indakode angni abini kupal digi ong·jok. Ta mako do donmui donsami. Angade suna man·jangjok, dangna chotjangjok. Nokdang daka bakur ani seko sena sai segi rok nani angade mandak chotjangna sopa kon indakeba. Angade pi·sa bang·aringa. Pi·sana sakbri pi·sa donga. Je kono ekjonna ronjima angade non napsi kari gangkonari, duar kari misi tumari cha·nani angade chanchingjok. Indakeba angade amako, sariko, ani gitcham sari pangmako, sari nama ani bokkako watjanoa, galjanoa, bisongmungun angade sagiba rimdandi cholino, pirino, inggiba ku·pako aganjok. Ni, ja·mano, da·o ha·dimagre, badigini chanchia rekia, badigi karona bilaska, badigini chanchia rekia koksa. Aganon nga motel no. Gitcham ada donga, agak pagi dong, ada donga mudi. Na·song suti, na ja aro suti na gino node. Kuribo arongjaode. Nami aganari mana? Sa aganon hari ya? Hari ampun, sa kadungan. Na, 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 aganari bok. Aganari. Acha. Jebok, bo. Pragna Sengba. Na·chingni Pa Isolko mitela namnika. Isol da·salo odani gipi. Odo gipi ong·nama na, gipi tonong nama angade kote amgi alman daso, odo gipi ong·nama na. Piti sona dema. Da·sani ia bini guru ato, togla dingtangtang songchani, ha·chani, haigipa, ku·man·gipa, guru man·gipa, sokbako nagipa. Anga plakkon na·simangko ha·dimani ong·e, plakkon anga mikchana namnika. Da·salo ia guru ato na·simang sokbanaba. Da·salo ia angni gitbi piti ha·dimani, de danggini gimin. Na·simang bina hamna na·song plakan sokba. Ini gimin na·song plakon anga mitelna namnika. Dasalo je aganba, bolgipa, guru man·gipa, kuba man·gipa, nokrekni chra depanti, anga biko mitelna namnika. Je dasalo hadimani hong·e, mingsa minggining aganani, bolani, ia cholkonani gimin. Oto bini agana bola kete angkante wati kete man·ja sabjawa. Atogula haigipa, kuman·gipa, guru man·gipao tiki aganiba, boliba, nikujunga. Jeba hong·bo, bang·e ro·ate aganna man·jawa, guru salna man·jawa, guru dokna man·jawa. Ani gittam donga, bang·e donga, ada donga, angko pangsa karijo. Jeba ong·bo, dasalo je angni adani je budi bia jeko sing·ana mana aganana bolana aganangjok. Asole niyom gitade, niti gitade, dasalo angni bodiniha, mo gatai ko kramrang kuti naki. Sisa akanti amung. Ialo niyom niti gitade, dikihalo ong·amung. Niyom ito ba bia ama saricha grapna gugunai angaha. Yangoba dasalo degeda bia agana bola watgin, dasaloba aganjok boljok, accha jeba ong·jok, chinga kusi ong·jok. Asole bia doba minoba mijo aganba, sakbri bini demichik donga. Dasalo bia aganjok sakbri demichik donga. Asole na·ching nokdang dongode, nokdang saode, pisangdi dongode, sakbri sade sa dongai. Saksa saksa ong·a. Iado na·chingni niyom niti. Oto bia dasalo uako jodi bimingpi ma·chongpi agana korto anga amikani jakwa cha·no, dongno, songsar dakno. Eko jodi bia dasalo bimingpi ma·chongpi jodi agana korto, oto dosjonko knanomung. Wa, bia amikania asikeo bia cha·no nungno. Eko jodi bia dosjonni mikkango bimingpi ma·chongpi aganode, knanomung. Ia halo, dasalo ia bini aganani, bolani, chakani porea eko chingade munga. Ia lo angni haiani. পয়েন্টে পয়েন্টে জানাবো। Mitela dasal bisongni suba ba iaba haketen bibi in. Inta guba sakbri demichik donga. Sakbri demichikni modde sako bia agani sako doba ia dakno. Angade nunga dalni dalguban na. Je do sakbrini modde je dalguba, bikon to age na·chingde rong·changna nangno na, biya sadi korai changna nangno. Amar mone hoy, gendigi bagen hongba nokon ne ada sansi mana. Dalgoban jako, mane solgoban jako. Na, na, ni pore donga, angni montobbo ko ang nua arki. Na·chingni je niyom niti onusare. To jai hok, abi mamko aganno ma bagoba demichikmung na cha·no dongno, yan bisong sunga, na ba dikini aganno. আরে। যাই হোক, আমি জামাই জানি তো এই সমস্যা। কইলাম না, চারটা মেয়ে আছে, পাঁচটা আছিল, একটা তো, দুইটা তো বিয়াই হয়ে গেছে গা। Digong ja din, digong ja. Dasalde aganna nangno bimung bika, ma·chong tatna nangno dasalde. Yang bes, ida kian mikir main ni bo. Bes ni asong naga. Oile 1 minute, pisa sakbri kura ya lapse. 1 minute. Age na ekta kotha bekar nangwa. Asole angi nu namchik, bia nu chekun jo. Asole ami agan asong jo koro judu nang tekwa doni bortomane bini charta pisa donga to. Guarantee berokna man·jo. Bia muchano ingkon na man·jonga. Anga angni ae gedete. Manok kirang jekuno saksa dimichikna hadumako ra·no. Sawari awang di sini ra·no. Yan projukto tongno. Hai jokma, pasun. Yangkon na·song mani ra·bo. Ia isong jekuno aksa ha·dumako baikko borat dongode singa·mi dakno, yan to jothesto no pasun. Tai to aksa goi mungchano, bia to aksa muibano, ida ungjana. Charjoner moddhe jekono ekjoner nam dake agan. Na dimo na·song agan nangna gino. Kami na kita na. Dal dan nam. Digi dongja, digi dong guru ku·pa milija. Acha, acha. Ra·non mara dan mosa. Baik na, digi dongja. Jeko anga agana mungna, je dal·gipako age ra·chakna nanga. Oi hisabe to dal·a donga. Dal·gipa nan. Acha, dal·gipako doni tu chon·giparangko ra· donga agena ki. Uko na·song mani re·aribo, mani re·aribo. Upate ni kato dal·gipa nan. Mane dongani dal·gipa ki, je char jon je donga. Ini dal·batgipako age bi·okno na. Di bigi mona. Pastor maina nengke. Maina na. Na, amne kota gule sop. Mana ama mano ke. Na, nangya ama mano ku ala bari da sitan do. Le nokre kiri hai somoi age kita dakar luai. Nokre kiri somoi age na tumar somoi age. Meri kon jitno ma na mangsa ki kon na ke hai ko. Bagwa mo hari ko rai sa no. Bortoman juger khali lain. Ini gua ini ki. Agak nangkep to. Dal·gipa. Dobini kurang kan to pastor ke ni dal·gipa. Dal·gipa to, na to dal·gipa kan thon ke pastor. Kon line e jabe ga ore? Ha? Bimung masok phigija, agangija. Kan sakbri sakbri ta koba. Ira ki hoilo. Ia dongja to, digi dongja to. Da dong mane te parbinin dal·a. Dal·a, thik ase. Dal·gipako doni de thon ko bara te sawari diba dira na man·ja. Man·ja ko. Ye ba song song mama tum te ke. Are roho roho bidani choto re, biya dise boro re. Ha, boro ta roye gese. Ku·pate milina nangno ya pawa. Ku·pate milina nangno. Amar sari. Guru de digi koba. Tarpore bini pi·sa tomar to, oitai. Guru de digi koba. Tomar anggur to amra amar khalai nai. Sare ekta saha galna gaya. Gala dong dong, gua dong dong. Gala dong dong. Amar ekdom sari bang·man, thakle hoyto gala go donga. Song sima·na jodi bimung masok phi aganjade na·song, kan sakbri sakbri non dongjano. Bimung masok phi ra·bo na·song. Tarpore chingri bebosta na chinta. Ha? Kan sakbri donga to dongjano ia bisoyte. Aksa kon muda. Aksa kon muda na·song. Mane, ia gumini khensik han·dila donga. Ia gumini ku·pa agangipa khensik han·dila donga. Khensik han·dilgipa ong·jok bia. Jehetu pi·sa gimikan jajalsok bilsokjok. Ama gando ong·tokjok gimikan. Bia je ku·pako innama, dal·gipako pangchake disonge na·ching hon·o gatno. Ia ku·pako nokrekni pokke ninga to. Dobini khensik han·dilani bisoi hoilo. Dal·gipa je samung je lain dake dongjok. এটা নিয়ে আগে দেখা নাই, একদম অন্য বাস। এটা আমরা ইউজ করি। আমার ওপর। না, না, আমিও মমিন কুচ্ছা, এটা প্রতি গুরুত্বপূর্ণ। ইয়ান তো নাচি নিয়ম। আরে, কিছু না, এটা ব্যাপার না, এটা যেটা খুব বুঝা মিল যায়। Mama naik. Nomor keluar. Acha, acha, uksa tu. Acha, acha. Okisa baji donga tu. আমার শাড়ি বাক্সের সুন্দর একটা। Hamung cha·non ko han to. Acha. Hamung cha·non koba ko han, abi agan nokisa taptua mana? Angaba demichikrangba alap kunan nimnai le bia. Acha jai hok. Anga jeko agana. Do sakbri. Choijon michik pi·sa na. Akeningnide bisongde nunamchide angha dongja. Ia nokode bortomane sakbri demichik donga. Keuba chawari ra·kuja keunaba. To ua hisabe do donggubani moddhe je gimikna bate dal·guba na. Dekho abi mokon, maji mokon. Ei je, ei je, ian Parbin, Parbin, ian angni do dongguba, charjon donggubani moddhe ian dal·guba, ia angni namchik, namchik ia. Bini jako cha·no. Bas, ian. Ia ong·jok. Parbin, Parbin. Oh, Parbin, Parbin. Acha, na·a amako nino, na·songde berna. Ia dongjok. Acha, amako jotno nipan nangjok. Oe. Angan amako jotno, amani kota to khare khare. Maga bade khera bera. Ini moddhe to. ব্যাপারে না, চারজন খেলবে, কোনো কোনো না, সঙ্গে। আকসারি ব্যাপার হয়। দয়া, আমাকে খালি বিন্দা। বারে বারে বের করে লাভ নাই। Eto kono bacha hai ano. Google ai lina. Di kami pa. Acha, jeba ong·bo. Jeko na·ching hai·na kumanani ami an·chingni ama manok. Hai·na kumanani amamung. Je da·salo je angni ada jeko kimanga, jeko re·chaanga, donga bia. O bi ningjok, je angade ajanajok, korjanajok. Angni demichik sakbri donga. Ia sakbrio anga cha·no. Iako chinga knajok, na·song, na·songba bebang knajok. Te chinga hai·na amamung je sakbri moddhe sani jako cha·no, sani bia songsar dakno, samung dongpano, samung cha·pano. Iko hala ami ama manok tang hai·na amamung. Te ini gimin da·salo iko hai·na gimin chinga knajok. Rasui sade pantaba, aro je cha·no, bodhitaba je amako nino. Biaba aganjok. Parbin Ogrek, bini jako cha·no, bini, bia amako nino, songsarko nino, bia dosni mikkango bia sikar dakjok. Acha jeba ong·bo, da·salo bia jemung cha·no, jemung nok songsar, noksang daktang nino, da·salo dosni mikkango aganjok aro ama manokni mikkango aganjok. Je anga amako nino, anga songsarko nino. Thik ache, chinga je bidhan bini je ekta somjhota ong·no, je bimung to bia chaba chanchina nangino, chabako nina nangino. Angni ama manokko bang·a gina aganna nangino, bujaino, je songde amaka asiko ha pinikjok, ia songsarko ia noktangko nina. Ia angni adani bodol an·ching adako nina nangino, chanchina nangino. Acha jeba ong·bo, ia chinga kusi ong·jok, knajok, hai·jok, ama manokmung chinga alapno, golpono. Na·songmung danaino, kusi ong·no. Ini gimin chinga da·salo na·songni iano je agana bolako chinga namensa kusi ong·jok. Dia bang·bo, tatkhonik teda, kono teda, koda, chanchina man·ja, ba rakkina man·ja. Ia ekta somoyni bepar nangia. Somoyni bepar nangia. Ini gimin 10 jon kango, ar angia bojinem kango, 10 jon kango agana, 3 mas, ja 3, a·songtang tengah somoy am·jok. Ian ini aganani bolani. Oke, dhonnobad. Acha, amasong, apasong. Na·chingde dongasol ka birutjok, ani gitcham sari bang·ma. Aganjok, boljok, mikgittang chu·onge gilgebe nikjok. Te ia, 3 mas somoiko, ama manokri mania ma maniaiko cha, angaba do knana nanga. Mania ma? Jai hok, ama sari somoi ra·jok 3 masna, manokriba manijok. Tahole kupa, na·chingde bon·na kedan bojok kone na. Ia amasong apasong. Okkisa arimjok, salchujok, na·chingde da·sal me·mang sunga gru atunga, noba ia na·ching nokrekgiri unon doba chingnide me·mang sokaha. Bini a·sel, biko chikpui pundabi re·bate re·ba okkisa arima, okkisa salchua, ina ganda chingni arimana chingni salchuana, chinga na·songcha jurhat koma, na·song da·sal salbarami jongdol jikki, arime salchue okumo donge, kakutsu donge menga, chingna senge time dongjok. Ia alapko, gopoko na·song kinajok. China ganda, na·songko, dorangsa nokgipasa pangchake anga namme namme mitela. Indakgipa amasong, apasong, angade bi·sa mandi waring dambe da·sal. Ia ku·parangko kaparuchi wagam jongjoi, uko ekari wako sitari, tobi minike, okku nange kasitange, aro aroba chu·soka bajuna, kini boka waring sia, gro man·na mandi senga da·sal soktoka natoka tokla krimkro mandini mikkango amja amja dake angade agamjok. Hoito angni kapa gitsengi wagam rongrete dongnaba donga. Indake dakode, ong·manja joksokja ong·ode, taptua guala dongode, anga do. Ia 2 minit somoi on·enga keu jodi gru man·na mandi senga sa·raka anggisaka dongode. 2 minit somoi on·enga hoito. Keu naba to donga. Angni boksa bolani donga mangkode. Keu ba sudhu kom jani na. Jodi dongode. Ha. Na, na, na. Ami na, onno karon, no to angko. Biar aran bolajok, agan arajok nimna. Jodi keu bolani dongode, angni aparang, angni gumirang, angni aro aro chrarang dipansirang, gru man·na mandi senga kini boka waring sia. Kimka mandi senga bichin sokgiparang jodi keuni aganani dongode. Acha, ta. Dali gruko badi kini ka nimna. চেয়ার নাই। আছে। Acha, jai, ang dong jadi. Ekdom mo gonang angni tak chai, nomoskar kara. Adon kisan bolna. Ada bola, mandiba sinja gru ma man·ja. Hindi Banglani bola diahan. Dori de ru·aha. Hotat kira sada giri wo khar theke jati ko dekho agana man·ja. Thang sotniu. Dalda binu bima achok kate. Ia ini sadu angni jekchol dan. Ini jekda aganjok. Sa kang di sekaran. 3, 30. 90 দিন। Ia, ja 3-o 90 din ong·ama ong·ja. Ama. Ha. Angni bi·sa, nani demichik. Sob sob dia mau. Kade, ini kata, dirok sa khanda daga hado. Ampun tu sotniu. Nokre gang bilang, ba dekno tua. Dalda phunga kita phunga, dalda de bilu bima to de. Na do. 6 নম্বর। কিন্তু নম্বর মনে বেশি খাইয়া না বেরা। Tao 90 din ma tao. Iakoba khakhe do ma. Iakoba no miba kana ma ta. Iakoba no lo giro. Giroko badike sare na. Koba no ma di se koba kana ma ta. Ian daga da jol mandi. Aje mandi A·chikde. Angni, nangchi khangda. Ia, somoi ani othona di mandina. Ja·mande, Ama griba mani rajok, nokre griba mani rajok. Iyan nasik kita rasa. Samajik kamo dakna kamu kerungkan aganirongna. Angan suru dakna angan moda dengdo kamko nisuni rasa. Indioba da·ororo mande A·chikrang, bang·an an·tangni songjinmarangko, an·tangni ia rasong gnanggipako, an·tangni a·ba songbako gima jakwatetani ia somoirango maini gimin A·chikrang da·oba mikkil jotme tusi donga? Iako chinga da·oni do·a mai pantirang chinga chanchi amja. Agana ska Modhupurni gisepo wa·nga A·chikrangni mangmengani, A·chikrangni ong·sianiko agana ska. Ia Dokhala Amtoli baid minggipa, ia a·kong daka. Ia baidko minga ia Amtoli baid. Ia Amtoli baido mandi sak chibri mandini a·ba donga ino. Ia a·bao lake kitna minga, A·chik manderang lake-ko aiama. Ia lake kitnoko ra·ai pantirang, student organization-rang, mande A·chikrangna bang·en ku·sikko agana donga. An·chingni ia da·salni ia salo mingsinggipa salo, sokchimonga tom·chimonggipa noa bi·jongadarang apsan ong·e ino, nangrime kusi ong·e, ini chrokie re·angjoko an·chingni gisik krengani ong·ja, rek tekba ong·ja. Indiba na·songcha agana ska. No land, no identity. Iako an·ching ma·sina nangnoa. A·ba songba dongjaode anga an·tangko A·chik ine anga, songdong a·chagipa, a·chi tinga songbagipa ia a·bao anga dongna chikna man·jaode, tangna man·jaode, tangbangchina man·jaode, anga an·tangko saksa Garo, an·tangko saksa A·chik ine anga badike agannoa? A·chikrangde a·ba songbamung buring sambrengmung spiritual relation donga, dingtangmancha daka relation donga. Ia relation-ko, ia bring rakkiako, ia a·song chiga, a·bri a·kongrangko rakkiako, dal·e ra·ama, na·chingmung dongpagipa da·o gipin gipin jatrang ra·ja. Bringko pi·pakjok. Bringko apchonetjok. A·ba tarijok nang·ni nok ketchio bringko pi·e. Uno ta·ring ta·ma ge·jok. Mamungba naringjajok. Salgni ja·mande na·a nokni riksada cha·najok. Angan riksada cha·najok. Ia bringko pi·ako, ia bringko apchonetako, anga na·a da·o peng·jaode, aganjaode, angni nang·ni nino dongna, ambin sukio krajano nitojanoa. A·chik ma·rangna agana ska, ia lake issue, lake movement-ko ra·e Dokhalao, ramao dilmao ong·kato, pantirangni ong·kato, bang·an me·chik ma·rang donga, bang·an an·chingni leader-rang donga. Maini gimin ong·katja, maini gimin human chain dako maina ong·katja? Hai, ra, A·chikna dakna ine ong·kata dongja. Na·songcha agana ska. Na·ching Modhupuro donggipa songdong a·chagipa A·chik gimikan. Na·ching ong·siao dongaha. Reserve forest ka·jok an·chingni donggipa a·bakode. Papers-ode bisongde ta·dingding dake dongengjok. Angni nang·ni donggipa biapko, angni nang·ni donggipa a·ba songbako nokko jamko reserve forest ka·jok. Uko minga সংরক্ষিত বনাঞ্চল। সংরক্ষিত বনাঞ্চল যে স্থানটিকে ঘোষণা করা হয়, সেই স্থানটিতে কোনো ধরনের গোচারণ করা যাবে না, কোনো বসবাস করা যাবে না, কোনো ধরনের গাছের পাতাও ছিঁড়া যাবে না। আমরা যে স্থানে বসতভিটা করেছি, যেখানে আমাদের নাড়ির টান, বন বিভাগের আসার আগে আমরা যে জলা জঙ্গলে, অরণ্যে আমরা বসবাস করেছি, সেই জায়গাটিকে, সে আমাদের মা মাটিকেই, সে আমাদের মা ভূমিকেই আমাদের সাথে কোনো ধরনের অর্থপূর্ণ আলোচনা ছাড়াই সে জায়গাকে রিজার্ভ ফরেস্ট ঘোষণা করে দিয়েছে, সংরক্ষিত বনাঞ্চল, ন্যাশনাল পার্ক ঘোষণা করে দিয়েছে। সরকার একদিক থেকে হচ্ছে কাগজে কলমে তারা দাবি করছে তাদের জমি, আমরা বংশ পরম্পরায় আমরা সেখানে বসবাস করে আসছি, আমাদেরকে একটি বারও ভাবলো না আমরা কোথায় থাকবো, কি করব। সরকার বদলায়, কিন্তু সরকারের চরিত্র বদলায় না। একটা বিষয় আমাদের ভাবতে হবে। A·chik ma·rangna mingsingbate agana a·sika. Da·o ma, da·o gita daka sal somoiode an·ching A·chikrang jakko jakkipe bika rimkipe A·chikni janggi tangangna teng·angna an·ching A·chikrangni apsan ong·e ong·katna nangnoa. Pa Paresh Chandra Mri A·chikrangni gisepo 1962 Joint Adivasi Unnayan Parishad minggipa ia songgothonko, organization-ko bimang an·chi on·aha. Bia na·chingna bika dokke ramao dilmao ong·kate A·chikrangna bia richenggipa mande ong·a. Biko salute janapenga, chinga A·chik pantirang. Na·songcha chinga agana ska A·chik me·apa. Ino sokchimonga tom·chimonggipa me·apa pagitcham budeparang. Na·song sokbagipa gimikkon agana ska. Ka·sabea A·chikrang. Mikkang namja·an salo hai apsan ong·e jakko rime, A·chikrangni janggiko teng·atna, A·chik janggiko tangbangchiatna, na·song gimikkon mitela songjanapna a·sika. আর আরেকটি বিষয়, আমরা যখন মঞ্চে দাঁড়িয়ে কথা বলতে আসি ছাত্র সংগঠনের, পেছন থেকে কথা আসে, "সংক্ষিপ্ত বলবেন।" আরে বাবা, আমাদের দুঃখের কথা যদি আমরা বলতেই না পারি, কিসের আদিবাসী দিবস, কিসের আমরা কি আয়োজন করলাম? সারা আবিমার এখানে মা বোনেরা এসেছে, তাদের সাথে যদি দুঃখ কষ্টগুলো আমরা যদি সহভাগিতা করতেই না পারি, তাহলে কষ্টের। আর আরেকটি বিষয়, আমাদের যে শালগজারি বন আছে, এই শালগজারি বনকে কিন্তু আমাদেরই রক্ষা করতে হবে। আদিবাসীদের এখন বড় চ্যালেঞ্জ। আমার একটা স্লোগান ছিল, "বন বিভাগের উন্নয়ন, বন কেটে বনায়ন।" সত্যিই তো, শালগজারি বন কেটে আপনি উন্নয়ন করেছেন, বন বাগান করেছেন, অ্যাকাশিয়া ম্যানজিয়াম লাগিয়েছেন, বাহ, চমৎকার উন্নয়ন করেছেন। আমরা গতবারও, আমরা গত সপ্তাহে আমরা সারা মধুপুর বন ঘুরে দেখেছি। রাস্তার ধারে কিছু গাছ আছে, ভিতরে গিয়ে দেখবেন ফাঁকা ধুধু মাঠ, সেখানে চাষযোগ্য জমি করেছে, চাষবাস করছে সেখানে, আনারস, কলা। আদিবাসীদের কিন্তু হুমকির বিষয়, এই বিষয়গুলি আমাদের ভাবতে হবে। আমাদের বন রক্ষা করতে হবে। এই আদিবাসী দিবসে এসে আমাদের এই চেতনার জায়গাগুলো আমাদের শানিত করতে হবে। এই চেতনা যেন প্রত্যেকের মাঝে সঞ্চারিত হয়। বন বাঁচলে আদিবাসী বাঁচবে, আর বন না বাঁচলে আদিবাসী এখানে থাকতে পারবে না, টিকতে পারবে না মধুপুরে। আর আরেকটি বিষয়, এই বিশ্ব আদিবাসী দিবসে আমাদের মঞ্চে যে নেতানেত্রীরা বসে আছেন, ওনাদেরকে আন্তর্জাতিক আদিবাসী দিবসের শুভেচ্ছা জানাই গারো স্টুডেন্ট ফেডারেশন, GSF, কেন্দ্রীয় পরিষদের পক্ষ থেকে। আর আপনারা যারা দূর দূরান্ত থেকে আজকের এই বর্ণাঢ্য র‍্যালিতে আপনারা অংশগ্রহণ করেছেন, আপনাদের সকলকেই গারো স্টুডেন্ট ফেডারেশন, GSF-এর পক্ষ থেকে আন্তর্জাতিক আদিবাসী দিবসের শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। A·chik A·song tangbangchina, A·chik ma·ko salamchina, mitela. শুভেচ্ছা। একদম 100। Gai gan? Simsang nodir pare, Simsang pari, unang·a simul dingding bibal gipok Simsang nalsao, ia gitko na·simangna, knana, gitna. Sumul ding ding bibal gepuk, sumsang nalsao, mainana a o bibal, baljang da alo. Sumul ding ding bibal gepuk, sumsang nalsao. Mainana a o bibal, baljang da alo. Balbo balbo bibal, magra kini bo. Balsrui semal bi, salga makan robo. Balbo balbo bibal, magra kini bo. Balsrui semal bi, salga makan robo. Salchia do makua, salchia do makua, jasing bawal. Angkamudi jajong nama, runa hai tial. Sumul ding ding bibal gepuk, sumsang nalsao. Mainana a o bibal, baljang da alo. Baljao deo bibal, gisekan dal bigin, salsa mamang nepjao de, giseko dukman gin. Baljao deo bibal, gisekan dal bigin, salsa mamang nepjao de, giseko dukman gin. Dukrona bi angni repeng, dukrona bi angni repeng, sumsang chisamu. Mala kuti angni rogin, nangku getuku. Sumul ding ding bibal gepuk, sumsang Mainana a·o bibal baljang da·alo. Mainana a·o bibal baljang da·alo.